Eşîrê ko bazar ameynî mi het, vat heywan bê to nîna. Vat ma bî biraycî. Ini hew, mi meseley zaf vatî. Mi ya ay to yew tek, yew erebeşîya şî êregan çarneno, êregan. Êreganê pir şexsiyonî çarneno ha. Ew erebeşî gêreno, hema gêreno. Hema zî gêreno. Heme bazar hema ma het. Va bê ma enê êregan her yew bigirî. Mi va ma bigirî. Ma girot, yew mi girot, yew yê. Ma girot, mend hewtew bîn, mi dî hema mi heti. Va, bise va, va ti ay êlegê xo nêdekî çamaşır makinesi ya. Mi va ney, mi hema nêşito. Va ê mi vêron deker çamaşır makinesi, va bi se çekal, va ma bi ço. Va ê xo melek barek. Hema zê nê esto ha, pirî. Zereyê pûç o ha. Ha, wa. To ay roj pira girot. Ez ay zimiste tim ay pira gêno. Zereyê pûç o. Ne, ne, zaf mi meseley vatî. Vatî, di hey benî biraycê, yew extiyar, yew ciwan o. Benî biraycê axret ha. Biraycê heqlî nê axret. Benî biraycê, new, neyse, têro di gêrenî, gêrenî, rojî heşa ay birarê extiyarî ver yew va ver guneno. Va ver guneno, eno biraw qîc, biraw bîn sira vono, vono, biray mi, welay, vay to ver guna. A, vono, veng ame to, vono, gere to nêva, to va nalê mendo. De baw, de ti ver guneno, ez extiyar a. Tabii. Ina hewa, ay extiyar, yanî, tira dûrî kueno. Yanî madê maneno. Madê maneno. Qale, yanî qale şimşêrî ya pîs a, ha, qala pîs a. Tabii. Bune birîna şimşêrî weş bena, kî nêmirî, qal weş nêbena. Çünkü qal mor bena.